Ekj sie wada dankboa daut ekj derf hia soo kjrieech met junt toop waut metdeelen von Gott sien Wuat, daut ekj ha durft Gott sien Wuat nenn to kjikjen un studieren un seenen waut haft daut to ons nu vondoag to lieren. Soo aus wie nu aula Stelle Friedach fieren doonen. Un soo dan ha wie väle Jedanken waut ons derch dän Kopp gonen, eenje fieren Stelle Friedach een Wajch, de aundre fieet dän aundren Wajch. Un oba opp aule latst dan fieren wie dän aula een Wajch, wäajen eene Uasoak. Un soo, wie wellen ons vondoag waut Bibelvarschen bekjikjen. Un oba ekj wull jlikj ieescht met eene Jeschicht aunfangen, von dee doa väl mol jerät worden es. Un waut een woarhauftjet Dinkj es, wan daut veleicht nich krakjt es waut hia passieet es, oba daut es een woarhauftjet Dinkj. Un soo dise Jeschicht jeit dan soo, aus Jesus un Soton wieren een Dach opp een Boajch, sajcht daut dan nich. Un dee räden dan von aul dise Menschen, na jo, de Jeschicht haft to doonen met een, na, de Jung, waut doa soo een Kluttje jedroagen haft met waut Väajel doabennen. Un dan sitt doa een Prädja, sitt daut doa, dis Jung jeit met een Kluttje met waut Väajel doabennen. Un dis Prädja helt dän aundren Jung opp un sajcht: "Jung, waut west du met dee Väajel doonen, waut du doa em Kluttje hast?" Un lacht dis Jung soo un sajcht dan: "Ekj well dee sea tooren, un soo daut dee sea doll woaren, un dan wan ekj jenuach ha, dan well ekj dee de Miezen jäwen, well ekj dee ombrinjen." Un dan sajcht dis Prädja: "Waut west du han fa dee Väajel?" Un dan lacht hee dan, sajcht hee: "Waut west du met dise von dee Väajel äwahaupt wellen?" Ooda dis dän Wajch. Un dan sajcht hee: "Waut west du han fa dee?" Helt hee dän uk aul soon Jelt han un de Jung nemt daut nich, helt hee dis Prädja es nich gaunz doa. Un krakjt soo waut dise Jeschicht sajcht, soo wieren Jesus un Soton doa een Dach. Soton haud aul dise Menschen doa soo. Un Jesus fruach: "Hey, waut west du met aul dise Menschen?" Un Soton sajcht: "Oh, ekj well dee lieren morden, ekj well dee Jeschicht soo morjen noch nenstalen. Un soo daut jie dee uk kjennen aula äwahorchen, dan woa jie daut hieren, woo lang ekj nich volkomen sie, daut ekj miene Jeschicht vetal, oba ekj well dee Jeschicht met dis Thema toopbrinjen." Un sajcht: "Ekj well dee aul dit lieren, sikj om sikj ombrinjen, ekj well dee lieren, sikj sea to hausen. Un aul dit well ekj doonen met dise Menschen. Un dan, wan mie daut schnell es met dise Menschen, dan well ekj dee ombrinjen." Dit es waut Soton sajcht. Un Jesus fruach: "Woo väl west du han fa dee?" Un Soton lacht soo un sajcht: "Dien Läwen well ekj han, du, fa dien Bloot." Un Jesus strakjt de Haunt ut un sajcht: "De Sach es foadich. Du kaust mien Läwen han, mien Bloot jäw ekj fa dise Menschen, weetst soo, dise Menschen, dise Väajel sent du un ekj." Ekj hop met dit, daut jeft ons aul, mie jeft daut soogoa daut ekj Heenahut kjrieech, wan ekj dit äwadenkjen doo, wan dit woarhauftich es, dit waut Jesus deed fa mie un fa die. Daut mie soo deep. Un ekj hop, die woat uk sennen. Un soo, well wie mol en daut Thema aungonen. Waut es de Wichtichkjeit aun Stelle Friedach? Soo, onse dietsche Menschen, wie fieren en aula, un doa es von de Spaunische, ekj jleew, de mieeschte Spaunische waut Katolikos sent, dee fieren dise gaunze Wäakj aul, väle, dee foaren dan no de Likj. Un dee han doa dän grooten Fast met Drinkj un aulahaunt un nanen sikj oba uk soo sent Christen. Un wie nanen daut Katolikos. Un soo hab wie uk soo väle dietsche Menschen, dee nanen sikj aula Christen un fieren disen Dach äwa veschiedne Wäaj. Un oba, ekj denkj, daut es sea wichtich, daut wie emma wada ons de Froag stalen: Woosoo fieescht du Stelle Friedach? Woosoo fiea ekj Stelle Friedach? Daut wie ons dise Froag emma wada mol stalen. Un om dise Froag ons stalen, mucht ekj, daut wie ons wada een Bibelvarsch läsen, ut Reema Kapitel 11, Varsch 6. Un ekj well die oba ver daut wajch die aunleiden. Soton oajat sikj butajeweenlich äwa jiedrem eena, wäa räden woat äwa disen Dach, un daut daut woat jäajen sien Denkjen gonen, jäajen sien Spell waut Soton haft. Soton sien Spell es nuscht aus krakjt dit, daut hee well ons tooren, ons lieren morden, hee well lieren ons to hausen. Un dan opp latst dan well hee han daut wie sellen met am toop enne Hal gonen, wiels hee weet daut dit es wua hee jeit. Un dee rant aules jäajen, jiedrem een wäa doa soo waut jäajen daut räden. Dan foat hee jäajen dee Persoon. Ekj hab vondoag een sea groota Kaumf mist han derch dis Dach, wäajen Satan wist daut. Ekj haud daut jesajcht, ekj haud een Datum rutjejäft, wanea ekj dit Thema well brinjen. Un dan haud Satan uk jehieet, wanea dit Datum wia, un daut well hee onbedinjt vestieren. Oba Gott sie Dank, ekj läw, ekj sie hia un ekj sie jefelt met sien Wuat. Un ekj hab soo väl ut sien Wuat met to deelen, waut ekj opp kjeene Wäakj äwahaupt kjrieech met to deelen. Mie jeit daut nich soo, soo väle Prädja eenjemol han jesajcht, na jo, nich, aus dan kaun bloos nich mea foadich brinjen. Ekj wudd fa jun 3 Stunden hia han. Soo voll, soo scheen es Gott sien Wuat. Un ekj wudd die toroden, daut du uk wurscht dise Freid, dise Scheenheit han, ut sien Wuat, wan du daut läsen deist, daut die doa soo väl wudd rutkomen. Daut es mie soo sea wieetvoll. Oba Satan well han, du saust daut utmoakjen, du saust daut nich horchen, daut du die nich woascht opp eemol to seenen kjrieen. Un soo, du weetst, wäm du woascht horchen. Oba Gott haft vondoag von sien Wuat die waut met to deelen. Un hia es daut Scheene. Reema Kapitel 11, Varsch 6, sajcht: Oba wan de Jnod soo nich mea woat, sonst es de Jnod nich mea Jnod. Woat de Froag: Wuarom fieescht du Stelle Friedach? Fieescht du Stelle Friedach, wäajen du denkjst soo, wan ekj woa Stelle Friedach fieren un ekj woa veleicht sea stell sennen un ekj woa mien Phone utjeswitcht han, dän gaunzen Stelle Friedach hia woaren, un ekj woa sea de Bibel läsen, ekj woa sinjen un bäden. Fieescht du Stelle Friedach, toom daut du soo talst, dan woat daut noch eemol een poa Points mea jäwen bie Gott? Ekj well junt eent sajen, bie Gott oabeit daut nich soo, aus daut bie de Credit enne Bank deit. Bie de Credit deit daut soo, wan du sea fein diene Payments aula moakst un aules daut, du stalst die fein opp to de Bank, dan jeft die daut mea Credit, oba bie Gott deit daut nich disen Wajch. Du, wan wie krakjt dis Varsch läsen, daut sajcht, wan nich Jnod, dan es daut nich mea waut. Un weetst waut? Daut halpt die nuscht, wan du woascht Stelle Friedach soo fein fieren, toom daut du woascht mea Points bie Gott kjrieen. Daut halpt die nich waut. Un wie wellen ons dan mea Varschen läsen, doa toom daut gaunz kloa stalen, soo moak noch nich ut. Un wan du moakst, dan hast du daut jedonen, waut Satan well han. Oba Gott well noch mea sien Wuat die metdeelen. Mie soo, don't worry, Bas. Un weetst, dee haft ieescht mie daut metjedeelt, wiels ekj haud daut aul jeläsen, met mie haud hee ieescht dit derchjegonen. Un du, wäajen räd ekj nu veleicht soo, wan ekj aul trigjkom von wua du hia wieescht, oba de Uasoak es, wäajen Gott haud mie hia derchjeschekjt, mie reed jemoakt, toom dit to die brinjen. Soo Stelle Friedach fieren es een sea scheena Dach. Daut es soo fein, oba weetst waut, daut halpt nich, toom daut ons Credit Score woat hecha woaren bie Gott, wan wie nich wada jebuaren sent. Wan du wada jebuaren best un du best die 100% secha, daut wan du krakjt nu to Doot kjemst, daut dan woascht du bie Jesus sennen, dan kaun die daut halpen, wan du Stelle Friedach woascht brucken dän Wajch, daut daut woat Gott veharlichen. Oba wan du daut woascht brucken, du best nich wada jebuaren un du deist aul dise Dinja, dan woat die daut noch aunjeräakjent aus eene Schult. Daut es interessaunt, waut Gott sien Wuat sajcht. Un ekj well junt meist waut dän Varsch sajen un wiesen, daut et es daut sajcht. Du sajchst uk en Reema. Un ekj haud dän nu nich doljeschräwen, oba dee sajcht soo uk, daut ons woat daut aunjeräakjent, onse goode Woakjen woaren ons aunjeräakjent woaren aus eene Schult. Un daut es oba, wan wie nich wada jebuaren sent. Oba en Jesaja, Kapitel 64, doa en Varsch 5, sajcht et soo dit: Un wie sent aula toop aus onrein jeworden, un aul onse Jerajchtichkjeit, horch, onse Jerajchtichkjeit, daut es onse goode Woakjen, daut wan wie Stelle Friedach fieren un Oostren, wie wellen daut veleicht aul, wie wellen aul 6 Stunden aus bloos läsen, oba wie sent nich wada jebuaren, dan sajcht hee hia, wie sent aus jriese Kjleeda, un onse Missdoden rieten ons wajch aus de Wint. Dit es, waut ons daut hia soo sajen deit. Wan wie daut proowen, onen onse woare Jeburt to doonen, dan sent wie aus jriese Kodren ver Gott. Un von waut von de Kodren daut hia soo rät, wan du woascht nom Griechischen gonen, woascht die eefach vefieren. Daut sent Kodren, waut doa voll Bloot jetrocken sent, waut doa veoast sent, daut es äakjlich. Hee sajcht, soo sent wie fa am, von onse Jerajchtichkjeitswoakjen. Wäajen dee rät hia soo von dit Volkj, waut soo wiet aufjeirt von am. Dee deenden am nich mea. Dee säden met äare Leppen, see deenden am, oba werkjlich deenden see daut nich. Krakjt von waut daut en Jesaja 29 rät. En Jesaja 29, wua ekj junt daut hia soo väaläsen, Varsch 13 sajcht hee: Un de Herr haft jerät, wiels dit Volkj met sien Mul no mie kjemt un met siene Leppen mie ieet. Toom Biespel, väle Menschen ieren Gott morjen soo aus, oh, daut es soo scheen, waut hee haft jedonen fa ons. Un dee fieren soo to sajen Jesus sien Bejrafnis. Un dan oba sajcht hee hia wieda, un sien Hoat wiet von mie helt, un äare Aunst fa mie onjelieede Menschenjebooten es. Daut onjelieede Menschenjebooten es, soo väl. Dee doonen disen Dach hia hoolen, huach hoolen. Un daut sent onjelieede Menschenjebooten. Oh, du motst Stelle Friedach heilich hoolen, du motst nich schaufen, du motst aul dise Dinja nich doonen. Wäajen daut Sind, wäajen dan deist du halpen Jesus aunkjriezjen. Du woascht daut nich opp eene Städ en de gaunze Bibel finjen, daut daut Woarheit es. Nich opp eene Städ, un wan du daut finjst, dan saust du mie daut schekjen. Ekj well miene Numma hia fuaz aunjäwen, daut well ekj han, daut saust du mie schekjen. Daut es 806 401 1197. Daut saust du mie schekjen, wan du daut wua finjen deist, daut wan du Sind deist, daut du deist Jesus aunkjriezjen. Daut saust du mie schekjen. Wie finjen nich en Gott sien Wort, daut wan du deist eene Sind begonen, dan deist du halpen. Ooda wan du lud best aun Stelle Friedach, dan deist du halpen Jesus aunkjriezjen. No, Jesus sajcht hia, ekj hab mie disen Varsch nich oppjesocht, oba kaust du dän selfst oppseakjen. Jesus sajcht, ekj hab selfst mien Läwen hanjejäft. Daut wia nich daut, daut de Menschen auleen deeden. Du kaust nuscht doonen. Aules es derch Gott un fa am jemoakt. Jesus jeef sien Läwen selfst han un dee leet sikj doa aunkjriezjen. Dee haud goot kunt raufjekropen sennen. Dee haud soo goot kunt jesajcht han, bloos to de Näajel hia rut, un dan wudden dee doa sennen rutjejoacht. Dee haud kunt jesajcht han, doot met dise Menschen, waut mie hia wellen aunkjriezjen, dan wudden dee aula sennen doot jewast. Oba hee deed daut nich, weetst du, woarom nich? Wäajen dee mie dise Bute hia, wan ekj soo läwen deed. Wäajen hee haud disen Deal jemoakt met Soton. Hee jeef sien Läwen fa mie un fa die. Waut doo wie nu? Veleicht Stelle Friedach, soo läsen, soo bäden, un dan kjemt Oostren. Un dan sent dise heilje Doag derch. Un dan supen un reisen un Hurarie driewen. Es dit waut du woat halpen, wan wie daut disen Wajch doonen? Stelle Friedach, soo läsen, soo bäden, soo to sajen, heilich hoolen. Un dan Oostren, dan woat doa soo jesopen un doa woat jepartiet. Es daut waut Gott jefaulen haft? Jleefst du daut waut die woat halpen, Stelle Friedach doa fieren? Wan du nich dien Läwen hast 100 Prozent aun Jesus jejäft, daut aula vejäfs. Daut es aus schwiensche Kodren, wan du Stelle Friedach noch proowst am to ieren un dien Hoat es wiet wajch von am. Lot ons noch een Varsch läsen. Ekj weet daut, wäa doa nich wadajebuaren es, dee woat eene schwoare Tiet han, äwahaupt dit wada äwa to horchen, wäajen daut drekjt gaunz butajeweenlich un ekj kaun daut 100 Prozent vestonen. Daut mie wudd daut schwierich sennen, dit äwa to horchen, wan ekj nich wadajebuaren wia. Oba dit es de Woarheit. Un wan du dit woascht aunnämen, de Woarheit moakt die frie, sajcht daut en Johanes 8, 36 un 32. Daut rät daut emma wada von, daut dit Wort es de Woarheit un dit woat die frie moaken, wan du noch nich wadajebuaren best, wan du noch en diene Sind läwen deist. Matäus Kapitel 15. Dise Varsch 7 sajcht, dit es dit. Okay, Matäus Kapitel 7, jlikj, daut ekj woa schwind kjikjen. Dise sajcht ons soo krakjt daut selwje, waut wie aul jeläst hauden en Jesaja, du hast daut aul eemol jeläst, woo am daut ekjelt, wan wie am deenen doonen, un oba nich ons Hoat es met am toop. Matäus Kapitel 7, okay, daut es, okay, dän Varsch, wua ekj junt hia meist waut han jesajcht. Dän ekjelt onse goode Woakjen, wan wie nich ons Hoat gaunz hanjäwen. Dän ekjelt daut. Un soo, daut es sea, sea wichtich, daut wie sent to am hanjejäft. Wäajen wan wie daut nich sent, dan woat hee ons utspien, sajcht hee soogoa. En Openboarunk sajcht hee daut. Dee haft nich met Sind to kloaren. Dan weet jie, dit krakjt dit gaunze Woakj, waut dee deed aum Kjriez, daut deed hee doaropp, toom daut eena du kunn jerat sennen. Doaropp deed hee daut. Oba en Werkjlichkjeit, de Woarheit, woat noch väl mol nich gaunz hia rutjebrocht. Un hia es ekj woa, daut es, ekj kom nich von, du, wua jie haben. Oba hia en Matäus 15, 7, aus krakjt du, ekj kjikj no een aundren Varsch, wua hee sajcht, un ekj doo nich die dit nanen, oba de Bibel sajcht, daut hia es dit. Un dit es fa dee, waut hia mank sent, wan du wadajebuaren best, un du Gott met dien gaunzet Hoat deenst, un du läfst een bußfäajet Läwen, dan rät et nich to die. Oba wan du en Sind läfst, du läfst nich een bußfäajet Läwen, dan rät et hia to die, krakjt es dit, sajcht de Heichla. Jesaja haft gaunz rajcht äwa junt jeprofezeit, doamet hee sajcht: Dit Volkj iet mie met äare Leppen, oba äa Hoat es wiet auf von mie. Daut sajcht Gott. Vejäfs oba ieren see mie, doamet see aus Lia Menschenjebooten lieren, daut wie sellen soo un soo dise Doag aula fieren. En Kolossa sajcht daut, äwa waut von Dach, wie sellen Heljedach hoolen ooda Sabbat, du sell ons daut nich schwoa moaken. Wiels hee es krakjt de Sabbat, Jesus es de Sabbat, un daut es de Reifdach. Wan Jesus de Sabbat es, dan saul aule Dach sennen hee ons reiwen. Krakjt dit, waut Jesus deed aum Kjriez, wia hee daut vollbrinjen. Hee wia de Sabbat. Dan wia hee dise Fräd en ons nenbrinjen. Ekj well han, wie wellen ons jewesse Jedanken moaken äwa dit gaunze Poat. Met ea, un ekj hop, jie woaren daut noch noläsen, en dit gaunze Poat von wua Jesus jekjriezicht woat un ver daut. Un ekj well han, un ekj weet daut nu, wan ekj die dit hia woa metdeelen, wan du daut woascht läsen, dan woat die daut deepa gonen. Oba denkj die mol aun, du, soo wua Jesus en dän Goaden wia. Un hee jinkj em Bäd. Un de Jinja, dee schliepen. Soo, un daut sajcht doa, un daut es soo interessaunt, daut sajcht doa soo, daut dee jinkj noch eemol soo wiet wieda aus een Maun een Steen schmieten kaun. Soo wiet wieda jinkj dee auf von de Jinja. Un weet jie, wäajen waut, wäajen dee jlikj schnoakjen to sea un daut dan interferen, daut hee kaun Jemeenschoft haben met Gott. Dan jinkj dee noch eemol wieda un dan bäd hee, un dan kjeem hee trigj un de Jinja schliepen. Un dan fruach hee: Kjenn jie nich eene Stund met mie toop woaken un bäden? Un dan jinkj hee wada. Dreemol jinkj hee en de Bäd. Un daut sajcht, Gott sien Wuat sajcht daut, dee schweet soo aus Blootdrepen. Nich Blootdrepen, daut sajcht soo aus Blootdrepen schweet hee. Weetst du, woo daut die noch soo bettalich schwoa wia? Hast du mol Sind jedonen un die es daut soo, weetst du, jeweenlich soo leet es, du wurscht soo denkjen, wan ekj bloos dit kunn trigjdreien. Ooda veleicht hast du mol een Accident jehaut, best wua nenjebakt, ooda hast du waut jedonen, waut doa een bät onsennich wia. Un daut die soo bettalich leet un du denkjst soo, wan ekj bloos kunn dise Minut trigjdreien. Die jeit dän gaunzen Dach äwa domm un best bedrekjt un kaust nich mol schaftich kjikjen bloos wäajen daut, kaust nich mol äten, soo domm aus die daut jeit, wäajen daut kaust met von, kjemst met, weetst waut, aul dise Dinja. Rein aul dit neem Jesus, dee es met aum Kjriez nopp. Dit rein aula. Jieda Dinkj neem Jesus met aum Kjriez nopp. Hee storf fa aul onse Sind. Aule. Dee waut du jedonen hast, dee waut du noch doonen woascht, fa dee storf hee rein aula. Aus aundasch wudd hee emma wada motten stoawen doa aum Kjriez. Dise Sind neem hee rein aula met. Kaust nu seenen, daut daut de Sabat es, es daut ieescht toom freiwen, wan wie Jesus haben aunjenomen, wan wie wada jebuaren sent, wie sent sien Kjint, wie haben dise Sechaheit. Weetst du, dan best du soo jeloten, soo jefreit. Ekj kaun mie noch soo krakjt besennen, ekj wia mol bie mienen Onkel un mien Primo wia doa soo met mie toop, mien Voda. Un dee wia wada jebuaren un ekj nich. Un daut Jewitta doa soo sea hoat. Un dee steit doa enne Däa un sajcht: "Oh, dit hieet sikj soo scheen." Un ekj docht: "Du best oba nich mol kluak. Ekj hab soo Angst. Komm du fuat von de Däa, wiels dit es hia soo jefäadlich. Ons woat ons de Blitz träfen un woo schrakjlich dan fa ons." Un, na jo, ekj hop dan noch emol, ekj haud eene doodje Hopninj, daut, na, veleicht wudd daut dan uträakjnen, veleicht haud ekj jenuach Goots jedonen, toom daut ekj wudd em Himmel komen, oba doa wia ekj aul secha äwa dise Sach. Un dan sach ekj: "Oh, dit es soo scheen", wiels hee läwd aul en dän Sabat, hee wia aul doa soo en dise Frieheit benn. Hee haud aul jespäat, woo sikj daut feeld, daut Jesus haud siene Sinden aul opp daut Kjriez noppjenomen. Wan du noch bedrekjt best äwa diene Sind, dan hast du daut noch nich aunjenomen. Wan die daut noch schwoa es äwa diene Sind, hast du daut nich aunjenomen. Weetst waut, wäajen Jesus betold. Denkj mol aun dise twee Stekj, waut doa jinjen bäden. Daut eena, dee bäd, jo, okay, hee deed soo väl Tiendel jäwen un hee deed aul dise goode Dinja. Soo, un du west soo schmock Stelle Friedach hoolen, wäajen toom jerat sennen. Wan du west dise heilje Doag hoolen un nich schaufen, wäajen toom jerat sennen, toom daut die waut Credit jäwen, dan best du dän jerajchten Maun, waut sajcht: "Oh, ekj jäw daut Tiendel emma auf un ekj doo fausten tweemol de Wäakj, daut es oba de bätste Staut." Un daut aundre, dee klopt sikj opp de Brost un sajcht: "Herr, sie mie Sinda jnädich." Woo väl mol deed hee daut? Eemol. Waut sajcht de Bibel, wäa jinkj jerajcht no Hus? Dis Maun, waut sikj opp de Brost klopt un säd: "Sie mie Sinda jnädich." Hee deed daut eemol, hee jleewd daut: "Ekj sie vejäft." Un dee jinkj jerajcht no Hus. Nich dee, waut doa aul dise goode Dinja proowd to doonen, om jerat to woaren. Reema 11:6, waut wie aul hauden. Daut sajcht doa soo, wie kjennen nich ut Woakjen jerat woaren. Daut es auleen Jnod. Un wan du noch kaust een Woakj to doonen, weetst waut, dan es Jnod nich mea Jnod. Jnod es een Jeschenkj. Hee deed daut fa frie. Dee deed daut, ea du äwahaupt jebuaren wieescht, dee deed daut, ea du äwahaupt jesindicht hast. Dan storf hee doa aum Kjriez. Oh, es daut soo scheen. Oba nu woa wie noch mea Bibelvarsch, nu woa ekj noch een Bibelvarsch met doonen. Un ekj hop, daut woat somehow, woat ground. Eenjemol, wan daut sikj nich gaunz ground bie Foatich, dan kaust du daut nich aunstarten. Un weetst waut, soo hop ekj, woat daut, ekj woa hia kjennen aun een Batteriekabel een bät ground, daut Gott woat mie brucken aus een Instrument, toom daut et somehow ground kaun, daut du woascht kjennen en dän Sabat nenkomen, daut du woascht kjennen dise Fräd kjrieen un daut du opp eemol woascht eene scheene Auntwuat haben, woosoo fieescht du Stelle Friedach, wäajen ekj fia dän uk, Oba wan ekj doa aun denkj, dan woa ekj nu noch sajen, wäajen waut ekj dän fieren doo. Un ekj jleew, jie weeten daut nu aul, daut es wäajen ekj läw en dän Sabat. Doawäajen fia ekj disen Dach, toom doa äwa celebrieren, woo scheen es daut, daut Jesus doa storf fa miene Sind. Dee neem dise groote Schult, dise groote Weedoag neem hee doa soo met. Dan woat hee doa soo toolatst sajen: "Daut es foadich." Dan haud hee de Sind betolt, oba nu woa wie mol kjikjen, wuarom. Wuarom sent soone goode Menschen aus soo väle, daut lat ons, daut sent soone feine Menschen. Wuarom? Wuarom must Jesus fa dee noch stoawen? Fa de goode Menschen, dee waut noch, soo to sajen, nich jestolen haben, nich jeloagen haben, nich. Woa wie mol kjikjen, waut doa sajcht en de Bibel. 1. Mose, Kapitel 2, Varsch 17. Von Aunfank en de Bibel woa wie aunfangen, ons to bekjikjen. Dan sajcht et: "Oba von dän Boom der Erkjantnis von Gooden un Beesen, doavon saust du nich äten. Dan aun dän Dach, daut du doavon äten woascht, woascht du jewess stoawen." Dit säd Gott to Adam. Waut passieet? Dee eet doavon, storf dee? Dee storf nich. Un see sajen: "Oh, daut wia jeistlich." Haft Gott jeloagen? Dee sajcht: "Dän Dach, wua du woascht doavon äten, dan woascht du jewess stoawen." Un dee storf oba nich. Oba weetst waut, waut doa passieren deed, un ekj sie hia soo dankboa fa, waut hia passieren deed. Krakjt von dän Dach aun kjeem Sind un de Doot en ons Läwen. Ekj sie nich dankboa fa de Sind, ekj sie nich doa dankboa fa, oba wua ekj dankboa fa sie, daut Doot aun kjeem. Denkj mol aun, de Sind wia nu jedonen. Denkj mol aun, nu läwen en dise sindliche Welt, wan nu nich de Strof fa de Sind de Doot wia, wan wie nu nich wudden stoawen, en dise Welt soo schlajcht aus dee es, un du wurscht hia soo nu bie 2000, 3000, 10000 Joa läwen met aul dise sindliche Dinja. Woo schrakjlich wudd daut sennen, woo wudd daut sennen. Abraham, dän wia daut aul een Elend Läwen gaunz aum Enj von sien Läwen. David wia daut aul een Elend un wia reed. Un doa wia noch een Maun, dee waut Jesus sach doa em Tempel, dee säd: "Nu hab ekj daut jeseenen, de Rada es jekomen. Nu lot mie doch stoawen." Dee wia daut een Elend met äa Läwen, oba een scheena Wajch, dee wull jerat sennen. Dee wull no däm Harn komen. Un jie wieren sikj uk sach äwa dise Sach. Wie motten kjikjen en Reema Kapitel 5, Varsch 12, daut sajcht doa, un ekj woa ieescht Reema 6, 23 läsen. Wäajen hia soo sajcht daut, woo wie stoawen un uk von woo, wie woaren uk seenen, von woo dise Sind häakjemt un woo de goode Menschen, wuarom Jesus fa dee uk haft must stoawen. En Reema Kapitel 6, Varsch 23 sajcht daut, dan de Loon de Sind es de Doot. Oba de Jnodengow Gottes es eewjet Läwen en Christus Jesus, onsen Herr. Soo, nu hab wie hia eemol jeläst daut de Loon de Sind es de Doot. Kjikj mol, waut Adam von dän Aupel nämen deed. Na jo, wie denkjen, jo, waut nu, Eva deed daut ieeschte, nä? Oba de Schult jinkj trigj opp Adam, wäajen hee wia de Liera. Hee wia dee, to wäm Gott haud jesajcht, nä, Eva. Adam haud daut soo to Eva jesajcht han, un ekj jleew, dee haft uk, jo, dee wist daut. Un dee säd daut noch to de Schlang, to Satan, sajcht see, hey, kjikj mol, wie sellen nich von disen äten. Un dan sajcht hee, ah, jleefst, ah, daut es soo, daut waut Gott jesajcht haft. Dee deed daut to nuscht mea. Jleefst waut, jleefst, säd hee soo, daut dee deed daut froaglich stalen. Un dan neem see von daut. Un dan jeef see Adam. Oba wäajen Gott daut nu daut gaunz opp Adam sach, un wäajen hee haud Adam daut jesajcht, un Adam wia schullich, daut wada to jäwen un daut soo väl kloa to stalen, daut daut nich wudd passieren. Oba hee haud nich gaunz siene Oppgow jedonen, woo wie kjennen seenen. Un dan deed Eva uk nich, jo, waut see schullich wia. Oba nu seen wie, daut Sind brinjt dän Doot. Veleicht sajchst du, na jo, miene Grootmama, dee wia soo ne feine, dee wia emma soo goot, dee es bloos doa, bloos ekj jesindicht, ooda miene Grootpapa, ooda dis Prädja, ooda jan Prädja. De Bibel sajcht oba sest waut. De Bibel sajcht ons daut en Reema Kapitel 3, Varsch 22 sajcht daut, ekj woa dän 22. uk läsen, daut sajcht, Gottes Jerajchtichkjeit, oba derch Gloowen aun Jesus Christus fa aule Gleubende, dan doa es kjeen Unjascheet, dan aule han jesindicht un erkjanen nich de Erkjantnis Gottes. Aule Menschen han jesindicht. Krakjt endoont woo schmock daut sitt, krakjt endoont woo sea see sikj selfst väaläajen. Wan see sajen, see han äwa jesindicht, dan läajen see sikj selfst väa. Aule Menschen han jesindicht. Everybody. Kjeena es utjebläwen. Un dan sajcht hee oba wada, un woaren omsonst jerajchtfoadicht derch siene Jnod, derch de Erleesunk en Jesus Christus. Wuarom? Wie kjennen nu jerajchtfoadicht woaren derch de Erleesunk von Jesus Christus, oba aule han jesindicht. Daut jeft kjeen soon gooda Mensch, waut met siene Woakjen woat kjennen em Himmel komen. Daut sajcht en Johanes Kapitel 10, doa rät daut von dise Schopstaul doa. Un daut sajcht doa, aul dee, dee doa bie sied proowen nenn to komen, daut sent Stäla, daut sent Ehebräakja, daut sent de Faulsche. Aul dee waut doa proowen met goode Woakjen, daut sent krakjt dee Jroots. Daut sent Moorda, sajcht de Bibel. Oba aul dee waut derch dise Däa nenn komen, derch Jesus Christus, waut sajen, ekj bruk die, Herr Jesus, ekj bruk die. Ekj kaun nich no Gott komen, ekj sie too schwiensch. Ekj bruk die, Jesus, du waut doa jestorwen best aum Kjriez fa miene Sind. Weetst waut, dee gonen derch de Däa. Dee woat daut gaunz toostonen, auleen derch Jesus Christus kjennen sennen. Nich derch Stelle Friedach soo fein sennen, ooda derch een Kjemmel drinkjen, derch emma to Kjoakj foaren, derch soo un soo jekjleet to sennen. Weetst waut, daut sent aules dee, waut doa met dee Dinja proowen doa han to komen, daut sent dee Stäla, daut sent de Hura, daut sent dee, waut doa sajen, met äare Leppen wellen see noch am ieren, oba met äa Hoat sent see wiet auf. Vejäfs sent see, doonen see aul dise Dinja. Daut mott auleen derch Jesus, auleen, bloos derch waut Jesus jedonen haft aum Kjriez. Un dan, no däm stunt hee opp, un daut woa wie ons Oostren von aunhieren, waut daut Poat meent, daut von däm well ekj dolla bloos aun daut Poat von däm Kjriez. Soo waut wie sajen, en 1. Mose 2:17, Doot kjeem en dit Läwen nenn, derch daut stoawen Menschen. Wäajen doa wia Sind jedonen, un wua doa Sind es, doa mott daut een Doot passieren. Daut schauft nich aundasch. Wan doa Sind es jedonen, doa mott väa betolt. Un soo, toom daut onse Sind jinkj betolen, de Bibel sajcht ons daut aul gaunz kloa. Ekj haud daut aul eemol jeläsen, daut de Loon von de Sind, waut jie rut en Reema 6:23, es de Doot. Soo, toom onse Sind betolen, wan wie jesindicht han, rein aule Menschen jesindicht han, brukt daut een Doot. Okay, wan wie nu daut selfst soo, weetst waut doa dan woat passieren, dan woa wie motten stoawen, toom de Sind betolen, oba doa woa nich noch sennen, nu noch toom, daut wie noch wudden em Himmel komen. Wie bloos jrod soo wiet rieekjen aus veleicht jrod de Sind betolen, oba nich mol daut rieekjt too. Wan daut wie noch mol bloos toom, wan de Sind brinjt Doot. Daut wie noch mol bloos toom daut Poat. Oba nu fält ons noch de Auferstehung. Daut woat ons noch fälen, daut Oppstonen von Jesus Christus. Un doa woa wie krakjt ons Oostren aun hieren. Oba nu woa wie ons mol eemol noch waut soo scheenet väaläsen en Reema 5, Varsch 12 un 18 un 19. Ekj lot een lang Enj ut, wiels ekj ha lang nich de Tiet om daut aule erkjlären, woat mie sea scheen gonen, oba ekj woa nich. Daut sajcht Jesus dit: Doaromm, soo aus derch eenen Mensch de Sind en de Welt nenjekomen es, daut wia Adam, un derch de Sind de Doot, wada, derch de Sind kjeem de Doot en dise Welt, un soo no aule Menschen de Doot derchjedrungen es, wiels see aula jesindicht han, wada. Aula han jesindicht. Daut jeft kjeen soon gooda Mensch, waut nich jesindicht haft. Nich een Prädja, nich een Eltesta, nich een Mensch opp de Welt jeft daut. Un daut sajcht hia soo, daut nu derch daut es de Doot derchjedrungen to aule Menschen. Aula han jesindicht, un nu mott aula stoawen wäajen daut. Un dan sajcht hee, aulsoo nu, aus daut derch eenen Äwaträdunk jäajen aule Menschen to Veurdeelunk kjemt, soo uk derch eenen Jerajchten jäajen aule Menschen de Rajchtfoadjunk toom Läwen fieet. Halleluja, es daut nich scheen? Okay, dee sajcht jo, soo aus derch Adam, nu es aule Sind nenjekomen, sent aula toom Doot, oba soo uk derch eenen woat dise Jerajchtichkjeit en aule Menschen nenkomen. Un daut es derch Jesus. Dan soo aus derch dän eenen Mensch sien, en 19. Varsch, Onjehuarsom de Menschen to Sinda jeworden sent, soo woaren uk derch dän Jehuarsom von eenen de väle aus Jerajchte hanjestalt woaren. Aulsoo, aul dee, waut doa nu sikj hanjäwen to Jesus Christus un waut daut nich proowen met äare goode Woakjen to doonen, auleen derch Jesus, woaren aula aus jerajcht hanjestalt. Daut sajcht doa soo, derch dän Onjehuarsom, dän eenen, wieren wie aula to Sinda jeworden. Un soo woaren uk derch dän Jehuarsom von eenen väle jerajcht hanjestalt woaren. Nich aule, väle. Wuarom? Wiels nich aule nämen daut aun. Väle, dee jleewen daut met goode Woakjen to doonen. Met äare Leppen sajen: "Oh jo, ekj proow soo fein to sennen." Oba daut woat nich toogonen. Soo, derch Jesus kjenn wie jerajcht woaren. Derch Jesus kjenn wie frie woaren. Kolossa Kapitel 2, Varsch 14 sajcht daut: "Un hee haft utjelascht de Schult." Aulsoo de Schultbreef, dee sajcht daut, enjeklaumat, dise Äwasatunk jlikj sea. Daut sajcht: "Un hee haft utjelascht dän Schultbreef, dee derch de Väaschreften jäajen ons wia. Dee haft hee ut de Medd wajchjenomen, endäm hee aun daut Kjriez, hee daut aun daut Kjriez noagelt." Hee selfst deed daut, wan, weetst du daut nich, daut kjeen Mensch ut sikj selfst waut kaun doonen? Daut daut auleen es von Gott, dän de Krauft jeft. Weetst du daut, daut mau rajcht Gott haft dän Fient jemoakt, nich mol de Fient kaun waut doonen, onen daut Gott dän de Krauft jeft un dän lat? Woo woa wie dan noch dän Fient soo väl Credit jäwen? Oh, dee vefieed mie, dee veleid mie, dit un, no, weetst waut? De Fient kaun nich doonen, waut Gott dän nich loten deit to doonen. Un de Bibel sajcht, daut Gott haft uk een Wajch emma rut. Soo, ons woat kjeenmol soo sea schwoa vesocht woaren, daut doa nich een Wajch rut es, sajcht de Bibel. Auleen wan wie ons selfst hanschmieten, wan wie selfst daut nämen, selfst daut doonen, dan jo. Oba Gott haft emma een Wajch rut doafäa. Mau rajcht soo sent wie jemoakt von Gott. Soo, wie derwen nich ons loten soo veleiden von Sind. Wie derwen nich aul dise Dinja doonen wäajen, oh, de Soton es soo schlajcht ooda soo waut. Wie doawen goanich. Dee es goanich soo stoakj. Dee es mau soo stoakj aus wie dän loten sennen en ons. Nu woa wie daut en Denkj hoolen. Jesus storf aum Kjriez, hee näajeld onse Sinden doa aula aun. Endäm hee dee aun daut Kjriez näajeld, onse Schultbreef näajeld hee doa aum Kjriez aun. Aul diene Sinden, waut du jedonen hast, aule, dee näajeld Jesus aum Kjriez aun. Hee leet doa Menschen, hee brukt de Menschen, dee näajeld daut aun. Wäajen de Schacha wia, daut hee jeef sien Bloot, hee jeef sien Läwen aum Kjriez fa mie un fa die. Doo mol die daut väastalen, kjikj mol, woo daut Kjriez jemoakt es. Ne Hecht, no de Sieden. Kjikj mol, ne Hecht, no Gott han, muak hee daut opp. Fa ons, fa aule Menschen daut no de Sieden han. Kjikj mol, daut es waut de Meenunk von daut Kjriez es. Hee muak dän Wajch opp. Waut passieed, waut Jesus storf? Hee säd, daut es foadich, dan wort et fa 3 Stunden gaunz diesta. Fa de Sonn, dan wort eemol diesta, Sonn es schwoat, Sonn es diesta. Un dan sajcht daut, un dan reet de Gardien em Tempel entwee. Ea kunn bloos de Priesta emol de Sind ver Gott brinjen, wäajen Gott soo heilich wia. Oba no däm, dan wort daut oppjemoakt fa mie un fa die. Derch Jesus kjenn wie jlikj no Gott komen. Wie doawen nich een Veträda, daut es een Veträda, un daut es Jesus Christus. Daut jlikj no Gott derch Jesus. Un dan fa aule Menschen. Nu kjenn wie no Jesus komen. Doa sent noch een dol mea Varschen, waut ekj well jlikj met to doonen, oba ekj woa nich de aula met doonen, wäajen dan hoolen wie aul nuscht en Denkj. Wan ekj soo väl junt väaläs, ekj well bloos die daut sajen. Wan du noch nich wadajebuaren best, wan du daut noch nich kloa hast, daut du Gott sien Kjint best, wan du daut nich gaunz secha best un du aul kjeene Angst hast fa dän Doot. Weetst waut, ea wan du kjeene Angst hast, weetst du, dan best du aul met Jesus vebungen. Wäajen daut sent de eensje, waut kjeene Angst han fa dän Doot. Oba wan du noch Angst hast, wan du noch nich secha best äwa dise Sach, dan well ekj die Moot toospräakjen. Moak daut secha. Moak daut kloa met Jesus. Du kaust die hankjneeen un dan froagen: Vejeff mie miene Sind, un hee woat daut doonen. Un dee haft daut aul, oba nu nemm daut bloos aun. Kjnee die han, en de Städ froagen: Vejeff mie miene Sind, veleicht sajen: Dankscheen fa miene Sind betolen aum Kjriez. Un dan Oostren, dan fieren wie de Oppstonunk. Un dan kaust du trigj oppstonen un sajen: Dankscheen, fa daut du best wada oppjestonen un hast mie läwendich jemoakt. Du storfst met miene Sind toop, soo krakjt de Doot, dän betold hee. Hee haft daut betolt. De Schult fa onse Sind betold hee doa krakjt. No däm es daut paid in full. Nu doaw wie daut bloos aunnämen un sajen: Dankscheen fa daut doonen, ekj jleew doaraun, waut ons de Bibel lieet. Ekj jleew doaraun, hee haft daut betolt. Wäajen Johanes 19:30 sajcht daut, aus Jesus dän Ieedikj jenomen haud, säd hee: Daut es vollbrocht. Un neajd daut Haupt. Un hee jeef däm Jeist. Hee selfst deed daut. Hee jeef sien Läwen. Un dan sajcht de Bibel, un lota neem hee sien Läwen wada selfst. Hee haud de Macht, hee kunn daut doonen. Soo haud hee uk kunt daut aundasch jedonen han aus dee daut deed. Oba hee haud soone groote Leew fa ons. Doawäajen jeef hee sien Läwen han. Hee leet sikj vepitschen, hee leet sikj vekjielen. Soo sea, daut hee toopschart bie dän Kjriez doa han droagen. Oba weetst waut? Dan kjeem doa eena, dee holp dän doa han droagen. Un dan betold hee dän Loon fa mie un fa die, waut eena schuldich wia. Wie wieren schuldich to stoawen, wan wie jesindicht hauden. De Psalm David, dee schreef, hee wia aul, un hee haud aul Sind, waut hee noch em Muttalief wia, waut hee noch nich mol jebuaren wia. Soo wia eena doa. Wäajen waut? Wäajen daut kjeem gaunz derch. Wäajen Adam un Eva, von doa kjeem de Sind derch. Un weetst waut? Jieda eena es kort jekomen. Aulemaun haft jesindicht, ons fält daut aun dän Rada. Mau rajcht gaunz kjliene Babys, dee brucken disen Rada. Dee sent oba nich veloaren, wan dee stoawen, kjliene Babys, wäajen see sent noch unja dise Jnod. Bat dee ieescht kjennen daut vestonen, daut see dän Rada brucken, wan dee daut dan nich aunnämen doonen, weetst waut, dan es de schrakjliche Hal fa dee, wan dee daut nich aunnämen doonen. Doa sent väle nate Kjinja, waut von 5, 6, 7 Joa aul wudden daut kjennen vestonen, waut de Radunk meent. Bloos de Elren sent stiekoppich un dee hoolen aun daut faust, waut see jleewen, see jelieet sent. Un oba gonen nich no daut, no waut Gott sien Wuat sajcht. Väle äare Kjinja woaren noch mol enne Hal schrieen: "Papa, Mama, wuarom ha jie mie enne Hal nenjeleit? Wuarom deed jie mie nich von ut Gott sien Wuat vetalen? Wuarom säd jie to mie, daut Läsen, ekj kaun noch too väl läsen? Wuarom läs jie nich mea?" Dee woaren fa eewich brennen, wäajen de Elren han an nich von Gott sien Wuat vetalt. Un de Lied, dee woaren enne Hal sennen un dee woaren ut Noot schrieen. Doa woat Tänknirschen sennen. Doa woat kjeen Rutkomen mea sennen. Fa eewich. Bloos wäajen see hoolen daut faust, waut see jleewen rajcht to sennen, oba han daut nich jepreeft met Gott sien Wuat, han daut nich äwajehoolen. See sent ieejenkoppich, stiekoppich un horchen nich, waut es de Woarheit opp iernst. Daut woat schrakjlich sennen. Väle Prädja woaren doa soo schrieen ut Noot, dee woaren enne Hal sennen, wäajen see han nich de Woarheit jeprädicht. See han nich daut utjedrekjt, see han nich dän Iernst en dit jebrocht. Ekj well mie frie moaken. Ekj well nich enne Hal sennen, wäajen ekj ha daut nich iernst jenuach rutjebrocht. Daut ekj daut ha soo glaut schmässich. Nu, daut woat je veleicht noch mol toorieekjen. Wie woaren je doch woll daut, wan wie aul dise Dinja soo fein doonen, weetst waut, daut halpt die nuscht. Du kaust soo väl feine Dinja doonen, du kaust soo väl Jelt jäwen to Oame, soo väl aus du west, wan du nich wada jebuaren best, best du veloaren fa eewich, du un veleicht soogoa diene Kjinja uk. Wan du Kjinja hast, dan räd to an von Gott siene Leew, daut hee haft de Sind betolt. Vetal dee daut Evangelium, erkjläa dee daut. Oba woo kaust du, wan du daut selfst nich hast? Dan sieekj die wäm, wäa die daut kaun erkjläaren. Un ekj well die sajen, wan du nich dise Sechaheit gaunz hast, du nich die 100 Prozent secha best, du nich de Freid hast toom stoawen, soo aus daut sajcht en 1. Johanes Kapitel 5, Varsch 17, daut sajcht, wan dise Leew, woone Leew, krakjt de Leew von Jesus, waut hee doa aum Kjriez storf, wan dise Leew nich es en dien Hoat aunjekomen, dan hast du noch Forcht fa dän Doot. Wan dise Leew es aunjekomen, dan hast du nich mea Forcht fa dän Jerechtsdach, dan freist du die doatoo. Sajcht de Bibel, kaun daut nich aundasch rutbrinjen. Un dee, waut doa soo daut aundasch rutbrinjt, daut sent Läajna, daut sent Deena von Soton. Ekj saj die de Woarheit hia soo. De Woarheit woat die frie moaken, wan du doa woascht jleewen. Oba wan du doa nich woascht jleewen, dan woascht du fa eewich enne Hal brennen, waut doa nich woat scheen sennen. Ekj proow goanich Menschen nu ut de Hal rut to grulen. Ekj proow junt de Woarheit to sajen un de Woarheit moakt frie. Daut es, waut mien Ziel es. Daut sajcht hia soo gaunz kloa en 1. Johanes Kapitel 5, Varsch 17. Doarom es de Leew bie ons volkomen jeworden, daut wie Friemootichkjeit haben aun dän Dach des Jerechts. Daut soo aus hee es, uk wie sent en dise Welt. En de Leew es kjeene Angst, kjikj mol. Sonda de volkomne Leew drift de Angst rut, dan de Angst haft wada Pien. Oba wäa sikj ängst, es nich volkomen en de Leew. Best du aul volkomen en dise Leew? Weetst du, wan dise Leew en die es, dan hast du nich Angst fa dän Doot. Dan hast du Friemootichkjeit, du freist die, Halleluja, wan Gott ieescht woat sien Sän schekjen, toom tweeden Mol hia soo opp dise Ieed, om aul de Jerajchte to holen un Jerecht fieren fa dee, waut am nich han aunjenomen. Weetst waut, ekj frei mie doa aul, ekj kaun nich auflieren, oba ekj woa en Hecht kjikjen un ekj woa Jesus kjennen seenen doa aunkomen. Oba wee däm, dee doa soo noch nich wada jebuaren es, dee woat nich sikj freien. Doa woat kjeen schlajchtret sennen, kjeen schwieret sennen en dän siene Uagen aus daut. Aul dee, waut aul jestorwen sent onen Jesus Christus, onen wada jebuaren sennen, woat soo schrakjlich sennen fa dee. Soo, du hast dise Entscheidunk. Nich nu sajen, na, ekj weet, woo, daut es hia nich mäajlich, miene Grootvodasch, miene Elren, miene Uagrootvodasch, daut dee daut nu aule nich woaren han rajcht, weetst waut. Du best veauntwuatlich fa die un fa dien Hus, diene Famielje. Näm die daut aun. Hea opp met kjikjen, waut de aundre han aula jedonen. Kjikj no Gott sien Wuat. Daut es de Woarheit. Wan du daut nich, nä, weetst, aus du jerat best, dan best du nich jerat. Du hast kjeen Omwajch. Wan du daut nich secha best, daut du goot steist met Jesus, dan best du nich goot met Jesus. Krakjt soo goot aus een veloarna Sinda, een Hura, daut weet, daut hee nich goot steit met Jesus, weetst du daut, aus du goot steist ooda nich. Wan du nich hast disen Schrett jenomen un best ver Jesus jekomen, hast am jefroacht, om aul diene Sinden to vejäwen, om en dien Hoat nenn to komen, dän Heiljen Jeist to die jäwen, wan du daut nich hast jedonen, dan best du nich jerat. Wan du daut nich hast gaunz von Hoaten aunjenomen un du hast dise Frieheit un Fräd en dien Hoat jekjräajen, dan best du noch nich reed. Moak daut reed. Doo daut vondoag. Soo daut du kaust eene scheene Tiet haben met Jesus toop, woat die never leet sennen. Proow daut. Krakjt soo väle, dee proowen aulahaunt drugs, dee proowen aulahaunt drinkjen, dee proowen booset Foatia, sent, woo see dee jäwen kjennen. Proow mol Jesus. Daut woat die never leet sennen. Daut woat die fa emma scheen gonen. Nich daut nu sent doa kjeene Trubbels, mau wan du Jesus aunjenomen, oba daut woat die nich leet sennen, daut du daut hast jeprooft. Ekj well noch kort met junt toop bäden. Heilja un jerajchta Voda, ekj dank die fa jieda Meensch, dee soo waut sien Läwen haft jejäft to die. Ekj dank die fa dien Wuat. Ekj dank die fa aul onse Schult oppnämen un stoawen met die toop aum Kjriez un daut derch daut ekj doaf een leichtet Hoat haben un daut derch daut ekj kaun frie sennen. Ekj dank die doafäa. Un ekj froag om Beschitzunk uk fa Sind, fa wieda. Halp ons, daut wie nich woaren loten ons vesklowen von Soton un siene Enjel, waut du soo sea majchtich sent, oba du best aulmajchtich. Wie danken die doafäa. Ekj froag, daut du woascht Hoaten trakjen, dee waut du soo die noch nich haben aunjenomen, dee daut haben äwajehorcht. Daut du dee woascht soo väl trakjen, daut see woaren sieekjen, daut see woaren die wellen aunnämen. Daut see woaren Rot sieekjen, bat see dit kloa haben, daut see nich mea woaren schlopen gonen met dit bedrekjtet Hoat wieda. Froag om, daut du woascht trakjen, daut du kaust väle noch no die komen, ea du fresch kjemst. Mien Name, woat daut een Schrakj sennen fa dee, waut die nich haben aunjenomen. Oba fa aul dee, waut aul jerat sent, es daut soone groote Freid, wan dien Wuat ons dit uk soo kloa un verut sajcht, daut wie kjennen daut weeten, daut wie jerat sent. 1. Johanes 5:13, ekj dank die soo fa dän Varsch. Un ekj dank die uk fa 1. Johanes 4:17 un 18, daut daut sajcht, daut wie kjennen ons freien fa dän Dach, dän Jerecht. Dankscheen. Fa dien Wuat hinjaloten. Uk fa Reema 8:16, waut dan sajcht, daut dien Jeist jeft onsen Jeist daut Zeichnis, daut wie diene Kjinja sent. Dankscheen, daut ekj daut kaun weeten, daut ekj dien Kjint sie. Dankscheen fa dien Wuat, daut daut soo kloa es. Dankscheen. Froag, daut du woascht wieda trakjen un mea Krauft jäwen to aul dee, dee du soo aul sent henjejäft to die, daut see woaren gonen dien Wuat met onen Angst. Un Brooda, dee woaren jäajen Sind prädjen. Un daut dee woaren met äa Woakjen uk een Zeichnis sennen. Ekj dank die en Jesus sienen Nomen. Amen.